ٹاٹھیو بچو، اَز لیکھو أسۍ کینٛژن سوالن ہٕنٛدۍ جواب۔ گۄڈٕنیُک سوال چھُ، پٲٹۍ کیوٚم کمہِ پنہٕ سۭتۍ چھُ پانس أنٛدۍ أنٛدۍ گۄژھ وونان؟ اَمیُک جواب چھُ، پٲٹۍ کیوٚم چھُ ریشم پنہٕ سۭتۍ پانس أنٛدۍ أنٛدۍ گۄژھ وونان۔ دوٚیِم سوال چھُ، پٲٹۍ کیٚمٮ۪ن ہُنٛد خۄراک کیٛاہ چھُ؟ اَمیُک جواب چھُ، پٲٹۍ کیٚمٮ۪ن ہُنٛد خۄراک چھُ تُلہٕ پن۔ سوال نمبر 3 چھُ، گۄژھِ منٛز نیٖرِتھ کٔژن دۄہن چھُ پونٛپُر زِنٛدٕ روزان؟ اَمیُک جواب چھُ، گۄژھِ منٛز نیٖرِتھ چھُ 5 پٮ۪ٹھٕ 10 دۄہَن تام پونٛپُر زِنٛدٕ روزان۔ سوال نمبر 4 چھُ، تُلہٕ کُلۍ ژَٹنَس پٮ۪ٹھ کیٛازِ چھُ سرکارن ٹھاکھ لوگمُت؟ اَمیُک جواب چھُ، تِکیٛازِ ریشم صنعتَس پٮ۪ٹھ چھُ ساسہٕ بٔدٮ۪ن لوٗکَن ہُنٛد اوزکہٕ پکان تہٕ تُلہٕ کُل چھُ اَمہِ صنعژ ہٕنٛز بُنیاد۔ پوٗنٛژِم سوال چھُ، پٲٹۍ پنَس کم کم چیٖز چھِ ووننہٕ یِوان؟ اَمیُک جواب چھُ، پٲٹۍ پنَس چھِ شال، رُمال، کلہٕ ؤلیُن، دوٗتہِ، شلوار، قمیٖض، ٹوپہِ تہٕ مہرِنٮ۪ن ہٕنٛدۍ سوٗٹ بیترِ ووننہٕ یِوان۔ بیٛاکھ سوال وُچھو أسۍ، یہِ چھِ وَنان، یِمَن جُملن سٔنِو۔ ؤلِو وُچھو أسۍ یِم جُملہٕ۔ گۄڈٕنیُک چھُ، پٲٹۍ کیوٚم چھُ ٲسہٕ منٛز لال ترٛاوان، سُہ چھُ تُلہٕ پن کھٮ۪وان، سُہ چھُ گۄژھِ منٛز مران، سُہ چھُ گُتُل کھٮ۪و کران۔ گۄڈٕنِکِس جُملس منٛز چھُ پٲٹۍ کیوٚم ناوُت، باقٕے جُملن منٛز چھُ ناوتہِ بدلہٕ سُہ اِستعمال آمُت کرنہٕ۔ اَتھ چھِ اِشارٕ ناوُت وَنان۔ اِشارٕ ناوُت گوٚو سُہ لفظ یُس ناوتہِ بدلہٕ ورتاونہٕ یِیہِ۔ ٹاٹھیو بچو، اَسہِ چھِ کینٛہہ جُملہٕ دِتھ، یِمو منٛز چھِ اَسہِ اِشارٕ ناوٕتۍ ژھانٛڈٕنۍ۔ جُملہٕ چھِ، اشرف چھُنہٕ اَز سکوٗل آمُت، سُہ چھُ ماتامال گوٚمُت، تٔمِس چھُ کٲلۍ کٮ۪تھ یُن۔ اشرف چھُنہٕ اَز سکوٗل آمُت۔ یَتھ جُملَس منٛز چھُنہٕ اِشارٕ ناوُت کِہیٖنۍ، تِکیٛازِ یَتھ منٛز چھُ گوٚمُت اشرف اِستعمال، یُس ناوُت چھُ۔ اَمہِ پَتہٕ وُچھو أسۍ بیٛاکھ، سُہ چھُ ماتامال گوٚمُت۔ یَتھ جُملَس منٛز چھُ اشرفنہِ بدلہٕ سُہ اِستعمال آمُت کرنہٕ، یُس اِشارٕ ناوُت چھُ۔ تَمیُک مطلب گوٚو، یَتھ منٛز چھُ سُہ اِشارٕ ناوُت۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ، تٔمِس چھُ کٲلۍ کٮ۪تھ یُن۔ یَتَتھ چھُ گوٚمُت تٔمِس اِستعمال، تَمیُک مطلب گوٚو، یُس تٔمِس چھُ، یہِ چھُ اِشارٕ ناوُت۔ اَمہِ پَتہٕ وُچھو أسۍ بیٛاکھ سوال۔ یہِ چھُ وَنان، خٲلی جایَن بٔرِو دِنہٕ آمتیو لفظو منٛز مُنٲسِب لفظ۔ گۄڈٕنیُکُے چھُ، تُلہٕ پَن چھُ ڈیش ڈیش خۄراک۔ اَتھ چھُ لفظ دِتھ، دانٛدٕ سُنٛد، پٲٹۍ کیٚمۍ سُنٛد، اِنسان سُنٛد۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ، ڈیش چھُ پانَس أنٛدۍ أنٛدۍ گۄژھ وونان، بُلبُل، پٲٹۍ کیوٚم، تُلٕر۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ ترٛیٚیِم، پٲٹۍ کیٚمۍ رَچھَن وٲلِس چھِ ڈیش وَنان، آرِکَش، کِرمکَش، بورکَش۔ ژوٗرِم چھِ، ریشم صنعت گٔے گۄڈٕ ڈیش منٛز شروٗع، روٗسَس منٛز، چیٖنَس منٛز، کٔشیٖرِ منٛز۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ، ڈیش کٔرِتھ چھِ پٲٹۍ کیٚمۍ وارٕ وارٕ بٔڑۍ گژھان، نِنٛدٕر کٔرِتھ، وُڈو کٔرِتھ، کھٮ۪و کٔرِتھ۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ، تُلہٕ پٲٹۍ کیٚمۍ چھُ جان قٕسمُک ڈیش پٲدٕ کران۔ اَتھ چھُ ریشم، پٲٹۍ پن، کپُر۔ ؤلِو أسۍ بَرو یِمَن منٛز وۄنۍ مُنٲسِب لفظ۔ تُلہٕ پن چھُ ڈیش خۄراک، یہِ چھُ پٲٹۍ کیٚمۍ سُنٛد خۄراک، اَتھ دِمو أسۍ ٹِک۔ ڈیش چھُ پانَس أنٛدۍ أنٛدۍ گۄژھ وونان، بُلبُل، پٲٹۍ کیوٚم، تُلٕر، اَتھ یِیہِ پٲٹۍ کیوٚم۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ، پٲٹۍ کیٚمۍ رَچھَن وٲلِس چھُ ڈیش وَنان، آرِکَش، کِرمکَش، بورکَش، اَتھ چھِ أسۍ وَنان کِرمکَش۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ، ریشم صنعت گٔے گۄڈٕ ڈیش منٛز شروٗع، روٗسَس منٛز، چیٖنَس منٛز، کٔشیٖرِ منٛز۔ یہِ چھِ گٔمٕژ چیٖنَس منٛز شروٗع۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ، ڈیش کٔرِتھ چھِ پٲٹۍ کیٚمۍ وارٕ وارٕ بٔڑۍ گژھان، نِنٛدٕر کٔرِتھ، وُڈو کٔرِتھ، کھٮ۪و کٔرِتھ، اَتھ یِیہِ اَسہِ کھٮ۪و کٔرِتھ۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ، تُلہٕ پٲٹۍ کیٚمۍ چھِ جان قٕسمُک ڈیش پٲدٕ کران۔ أسۍ لیکھو اَتھ ریشم۔